Comme ò dito l'atro giorno, ricordando, donca, alora anemmo un pö a dâ n'euggiâ inderê con i carbonê, ricordando i carbonê. Comme ò dito l'atro giorno, ricordando a cavalla Cesira de quello carrettê rifornitô de giasso a-i negòzi de carbonê, i carbonê vendeivan anche giasso a listoin e vendeivan anche serreuia, sarebbe poi la segatura, lisciva, savon, spassoie, spassoiette, dei drappi, mollette da destende, tutta röba che a no l'aveiva beseugno d'anâ pe-o sottî riguardo a l'igiene, perché inte un negòzio de carbon, insomma. Anche se quarchedun vendeiva anche castagne secche e carrube. Mi ricòrdo i carbonê tutti tinti de neigro e vestii de neigro. Giava pe Zena anche i venditoî ambulanti de giasso, sponciavan un carretto de legno serrou da-i trei lati. Aveivan i seu clienti abituali giornalieri. Davanti a-o pòrtego de questi se fermavan e criavan: «Giasso, dònne, l'é chì o giasso!» Gh'ea za qualche garsonetto a aspetâlo co-o bolacco. O venditô o l'agganciava a stecca ò a meza stecca de giasso con un noncin, in sciô tipo di ganci di portuali, e o â fava scuggiâ drento a-o bolacco, che poi o garsonetto o â portava a destinaçion riçevendo un pö de mancia. I figgeu andavan in gio a-o carretto do giasso quando l'arrivava, sperando in scê meze liste da rompî, perché satava e schegge e subito s'abberavan a racheugge. Me ricòrdo che anche mi favo coscì, raccuggeivo queste schegge chì de giasso, e polivimo un pö, e poi quande l'ea inte quelle stæ coscì cado ne fava piaxei. L'acquisto do giasso o vegniva fæto giornaliero, e famigge o conservavan ciù che poeivan, ingheuggendolo inte di sacchi ò strassoin de laña, messo poi inte un grande contenitô, bolacchi ò conche eccetera, gh'arrembavan a röba da tegnî in fresco. Fortunæ poi invece quelli che aveivan. E tutto questo fin a l'era do frigorifero. E pe finî ve ricòrdo i carbonê con questa mæ poesia, Comba a carbonea. Quante poia me metteivan da piccin i carbonê, con a faccia tutta neigra, tinti ean da-a testa a-i pê, driti lì davanti a-a pòrta da butega freida e scua, comme còrvi i vedeiva, e pe poia che me becchessan, a-a fâdetta de mæ moæ m'attaccava e cianzeiva. Quande poi ò conosciuo na carbonea de nomme Comba, o seu nomme ispiratô me ea de paxe e de candô. Te riveddo, carbonea, davanti a quella enorme bansa, a l'ea appeisa a un gròscio gancio, ch'o â tegniva sciù da-a tæra, un cantâ con træ cadeñe che agganciavan, cô de rammo, una specie de cadion, dove ti ti ghe pesavi chilli e chilli de carbon. Quande poi ti ô versavi dentro a-a spòrta do cliente, quella pua ch'a xoava, anche se no ti favi caxo, a te fava vegnî neigre fin e cappe do teu naso. Quande na vòtta, pe quarche dô che da-i figgi t'æ avuo, i teu euggi ò visto cianze, quelle lagrime scorrivan zu pe-a faccia tutta tinta, te l'ò viste asciugâ con un mandillo, anche quello de cô ch'o l'asconde o bruttô. Ma però no ti poeivi asconde quell'amô pe-i teu figgeu, o no l'é o polito ò o cô che peuan fâ un grande cheu. Bella negra carbonea, anche ti ti m'arrestiæ un ricòrdo di tempi andæ.